Bampangi batondama, ngemba ye kiese kuvanda na bantima na beno, ye mpi na luzingu na beno. Bubu Kristu kele kuta kingana ya mfumu yayi kuvandaka ti vinu, kilanga ya nene ya vinu, mene kuyidika mambu yonso, bapuits sa na kusala malafu ya vinu, makambu nyonso. Yandi mene pesa kilanga yina na bakapita na kutala makambu yonso, ye na kupesa mbuma ya kisalu yina na ntangu ya kufwana. Ntangu ya kubaka mambuma, ntangu ya kusala malafu mene kulunga, mfumu yayi ya kukwendaka na nzietelo mene kuvutuka, ye mene kutinda bansadi na kukwenda kubaka mbuma ya kisalu kuna. Kansi bakapita yina mene kuditubila na bo na bo nde: Beto tavutula mvutu ve. Beto ke bula bansadi yayi, beto ke kula bo, beto ke fwa bo, ye kilanga yayi ya vinu tabikala ya beto. Nkwa kilanga mene tinda diaka groupe ya zole, kimvuka ya zole ya bansadi, na kubaka mambuma ya kisalu ya ferme na yandi ya vinu. Kimvuka ya zole mene kukuma, kingana kele kusonga beto nde: bakapita yayi mene kukanga bo, mene kubula bo bankodi, ye mene kufwa bo, sambu kilanga yayi ya nene ya vinu, sambu ferme yayi ya nene nene ya vinu kubikala sambu na bo. Kansi nkwa kilanga, ntangu mene kuwa makambu yina yonso, mubulu ya bakapita, yandi mene kuditubila nde: Kana mono mene kutinda mwana na mono, bo tawila mwana na mono, bo tamona yayi kele mono kibeni, bo tawila mono. Kansi bakapita yina, ntangu bo mene kumona mwana ya mfumu ya kisalu, bo mene kutuba nde: Tala nkwa kilanga, tala héritier. Beto kufwa yandi, ye kilanga tabikala ya beto. Bo mene kanga mwana ya nkwa kisalu, mene kubula yandi, bo mene kubula yandi bamatadi, bo mene kufwa yandi. Kristu kele kuyula na nsuka kingana, ye kele kutuba nde: Ya ntangu ya mfumu yayi ya kisalu ke kuma pana, yandi tasala nki ti bimpumbulu yayi, ti bantu yayi ya kukonda luzitu ya bakapita yayi? Bo mene kutuba nde: Yandi tabudisa bo bafimbu, yandi tabotula bo kisalu yayi, kansi yandi tapesa yo na bantu ya nkaka, sa bantu ya nkaka kubuta bambuma mingi ya kisalu na yandi, nde kisalu kukwenda na ntwala. Yo kusoba luzingu na bo, yo kukwenda na ntwala. Entreprise kuzwa intérêt ya mingi, yo kuzwa chiffre d'affaires ya kitoko. Yezu kele kutuba nde: Ditadi yayi ya bamaçon mene kulosa, nde yo kele ya mbi, kele ditadi yina ya beto kele kulokuta, ya beto kele kusadila nzo ya nene nene, kele kusimba makunzi ya nene nene kibeni. Tala nki mutindu mayele ya Nzambi, malungalala ya Nzambi. Bampangi batondama, kingana yayi bubu kele kubambula beto mbundu kibeni na kutala inki mutindu Nzambi ya nkwa ngolo yonso mene kukanga beto, kele kupesa beto luzingu, kele kupesa beto mambote yonso na ntoto yayi. Ntoto yayi yonso kele kilanga na yandi ya nene nene ya vinu. Ye beto kele bakapita yina yandi mene kupesa, ba intendant yina yandi mene kupesa kisalu, nde beto kupesa mbuma na ntangu ya kufwana. Kana beto kele kupesa mbuma na ntangu ya kufwana ve, beto kele kusala mbi. Beto kele bonso bakapita yayi ya bo mene kupesa kisalu, ye bo kele wa diaka nzala ya kilanga ya nkani, nde yo kuma ya bo. Bampangi batondama, bubu yayi bantu mingi kele kulemfuka, kele kutambula na masonga ve, na mpila bo kele kusala kisalu bo mene kupesa bo. Bo me pesa nge kisalu, sala yo na ntima mosi, sala yo na bansiku ya kisalu, bika kimpala, bika kikenene sa na kima ya muntu ya nkaka, bika envie ya mpamba mpamba. Sala kisalu, kisalu yina lenda tomisa nge mpi, kilumbu mpi ya nkaka nge mpi nge kuma patron yina kele ku engager bantu, kele kupesa bantu kisalu. Kansi bika kimpala, bika kimuyibi, bika madesu ya bana, yayi kele kubebisa kisalu. E mpangi na mono, bubu yayi, kingana yayi kele ya nge, kingana yayi bubu kele ya mono, yo kele tala luzingu na mono, yo kele tala luzingu na nge. Nge me bakaka kisalu. Nge kele kuzinga na nsi ntoto yayi. Inki mutindu nge kele kuvutula mbuma ya kisalu na nge na Mfumu Nzambi, yayi kele nkwa ntoto yayi ya nge kele kuzinga? Yayi kele kiziba ya nene ya mupepe ya nge kele kubaka, ya nge kele kuzingila konso kilumbu. Inki mutindu ya nge kele kupesa mvutu ya makabu yonso ya nge kubakaka, ya kele kukatuka na yandi? Bampangi batondama, bubu yayi, bankwa makasi, bankwa ngolo ya mpamba mpamba, bimpumbulu yayi kele kutambula ti ba fusil, sa na kufwa bantu, nde bo kuzwa mambote ya kele ti muntu ya nkaka. Bo kele kukotila bantu na banzo, samu na kubotula bima, envie, ntima likundu, ntima mpasi, kikenene, sa na kima muntu ya nkaka. Kristu kele kubambula nge mbundu, Kristu kele kubambula beto yonso mbundu. Ntoto mene kubeba. Ntoto kele kudiengana, kele kutambula mbote ve. Bitumba bisika yonso. Sambu na nki? Sambu bantu kikenene na bantu ya nkaka. Sambu na nki? Sambu bantu luzitu kele ve na kisalu bo mene kupesa bo. Mpila beto kele kumona na ntoto Afrika, bamfumu ya luyalu kele kuzola kusala bamavwanga. Yo kele mpasi. Kingana yayi bubu kele ya bo. Kingana yayi bubu kele ya beto yonso. Na ntangu ya beto kele kusala dikabu na beto ve, part na beto ya responsabilité ve, ya beto kele kusala yo ve, kingana yayi kele kutala beto. Kaka ku envier, kaka kikenene na bima bantu, ye yo kele kubebisa luzingu. Yo kele kukotisa bantu na poto-poto. Kansi yo kele kutwala bo ve na kisika yina ya Nzambi kele kufingila bo. Mpangi na mono, bika bamakasi ya mpamba ya luvunu, sambu nge kele ti kikenene na kima muntu. Bika kufwa bampangi, sambu nge kele ti kikenene na kima muntu. Bampangi bakristu, bampangi batondama, Kristu kele kuyuvula nge. Tala ntima na nge. Kana nge kele kufwa mpangi ya nkaka samu na mbongo na yandi, kana nge kele kufwa mpangi ya nkaka samu na mambote na yandi, nge kele kunata disumu ya nene. Mambote yina nyonso nge ta baka, na kingana bo kele kutuba nde, munkwa kisalu ta kubotula yo. E yandi ta pesa kisalu na bantu ya nkaka. Luzitu fwete kuvanda na kisalu ya konso muntu mene kubaka, na kiteso ya dienga na yandi. Ntoto Afrika mene kufwa, yo kele kufwa konso kilumbu, sambu kikenene, sambu envie, sambu kimpala, kimbeni. Bantu kele kudifwa. Luzitu kele diaka ve. Luzitu ya luzingu kele diaka ve. Mawa ti mpasi. Kana beto kutala nsi Kongo bubu yayi, mawa ti mpasi. Bo mene kupesa nge kisalu, ntangu ya kupesa mvutu mene kulunga. Pesa mvutu na nkwa kisalu. Nkwa kisalu na makambu kele kutala ba pays, kele peuple. Yandi kele kingila nge kupesa mvutu, nge muntu kubakaka kisalu na kilanga na yandi. Pesa mvutu na ntangu ya kufwana, na ntangu ina mene kulunga, na kupesa compte rendu, na kupesa mfutu ya kisalu. Kingolo-ngolo kele ti mfunu ve, mubulu kele ti mfunu ve, kansi luzitu na Mfumu Nzambi na bigangwa na yandi, yo kele kima ya nene nene ya konso muntu fwete kulemfukila. Ya beto yonso kele kukangama, kele kutuba ve, beto kele kubwa mpi kaka na mutambu ina. Beto fwete kupesa mvutu ya masonga na luzingu na beto. Nge me baka bima, nge me baka kisalu, ya bo me pesa nge kisalu, kwenda nge teka bima ya kisika tel, kwisa vutuka pesa compte na mpila ya kufwana. Kuchanger bapapier ve, kufalsifier bafacture ve, tambula na nzila ya masonga, na nzila ya ngemba, ina kele kutwala luzitu ya kimpwanza, kutomisa ya nene ya bwala. Kana ve, Nzambi ta botula nge ina yonso nge kele ti yo, ye yandi ta pesa na bakapita ya mpa. Bantu ina kele kundimila yandi, bantu ina kele kutambula na nzila na yandi. Kristu kele kutuba vraiment dilongi yai sambu na bamfarizi, sambu na bansoniki ya minkanda, sambu na bamfumu ya mabwala ya Israel. Kansi Kristu kele kutubila beto bubu yai. Baina kubuyaka Yesu Kristu, baina kulosaka yandi matadi, kansi Kristu kele konso kilumbu lunungu. Kristu kele kutubila mpi, kana beto mene kukota na interprétation ya nene, yandi kele kutubila lufwa ye lufutumuku na yandi. Bantu ya Israel kubuyaka yandi, kubulaka yandi bafimbu, kufwaka yandi, kansi Nzambi na ngolo na yandi yonso, na lunungu na yandi ya konso kilumbu, yandi kupesaka yandi lufutumuku. Yandi kupesaka yandi luzingu ya kukonda nsuka. Ye Kristu kele luzingu ya kukonda nsuka. Kristu kele ditadi ina bamaçon kulosaka, kansi na lufutumuku na yandi, yandi kele ditadi ina nene kele kusimba dikunzi ya nzo, nzo nene yai kele Dibundu di Santu di Katolika. Bampangi batondama, beto kukangula bantima na beto. Santu Polo na mukanda ya zole ya bubu yandi kele kutuba, mukristu nyonso fwete kulosa ve ngemba ye kiese ina kele kuyala na ntima na yandi. Kristu yai ya beto kele kulanda, kele kiese, kele ngemba. Kuvidisa yo ve. Kana nge mene kuvidisa kiese ye ngemba na ntima na nge, ntima na nge ta kuma kikenene, ntima na nge ta kuma ti kimpala, ntima na nge ta kuma ti makasi ya mpamba, ntima na nge ta kuma ti kimbeni, nge ta pesa mvutu ve ya kufwana na kisalu ina nge kubakaka. Nge ta sosa mpila kusala mubulu, sambu nge bumba mambu ina yo kuma nyonso ya nge. Ve, yo kele ya nge ve, nge kele kaka kapita. Na ntoto yai beto yonso kele bakapita ya kilanga ya nene ya vinu ya Nzambi mene kupesa beto na kusala muna na kati, kansi na kupesa yandi mvutu ya nene, na kupesa yandi mfutu ya kisalu. Mfutu ya kisalu ina kele luzingu na beto ya konso kilumbu, fwete kuvanda luzingu ya masonga, luzingu ya ngemba, ye mpi luzingu ya kiese. Yo ina bampangi bakristu, beto kusadila mambu yai yonso ya Kristu, lugulusu na beto ya konso kilumbu, kele kuzodila beto, ya Kristu kele kusonga beto, kele kulonga beto, nde beto kuvanda bantu ina kele kupesa mvutu ya masonga, mvutu ya ngemba, mvutu ya kiese na luzingu na beto ya konso kilumbu. Yo ina, bampangi batondama, Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ye Mpeve Santu. Amen.